ଆଧୁନିକ ବିଜ୍ଞାନ ଆର୍ ପ୍ରଯୁକ୍ତି ବିଦ୍ୟାର ବଲେ ଭାରତର ଚାଷବାସ ବ୍ୟବସ୍ଥାକେ ଆଧୁନିକ ଢାଞ୍ଚାଥି ବଦଲାବାର ସହେତେ ଚାଷୀମାନକୁ ସଶକ୍ତ କରବାର ଲକ୍ଷ୍ୟଥି ଦେଶେ ଆଏଜ୍ ମୂଲ ହେଇଛେ ବିକଶିତ କୃଷି ସଂକଳ୍ପ ଅଭିଯାନ। ଆଉ ଆମର୍ ସୌଭାଗ୍ୟର କଥା ହେଲା, ଆମର୍ ରାଇଜ୍ ଓଡ଼ିଶାର ପୁରୀ ଜିଲ୍ଲାନୁ ହିଁ ମୂଲ ହେଇଛେ ଇ ଅଭିଯାନ। କେନ୍ଦ୍ର କୃଷି ଆଉ କୃଷକ ସଶକ୍ତିକରଣ ମନ୍ତ୍ରୀ ଶିବରାଜ ସିଂ ଚୌହାନ ଅଭିଯାନକେ ମୂଲ କରିକରି ଚାଷୀମାନଙ୍କର ସଙ୍ଗେ ସିଧାସଲଖ କଥାବାର୍ତ୍ତା କରିଛନ୍। ଚାଷବାସ ଦିଗେ ସେମାନଙ୍କର ସୁବିଧା ଅସୁବିଧା ବୁଝିଛନ୍। ବିକଶିତ କୃଷି ସଂକଳ୍ପ ଅଭିଯାନ ହଉଛି କେନ୍ଦ୍ର କୃଷି ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟର ଗୁଟେ 2 ବଛରିଆ ଅଭିଯାନ। ଇତାର ଜରିଏ ଖରିଫ ଋତୁ ମୂଲ ହେବାର ଠିକ୍ ଆଗନୁ ଦେଶର ଚାଷୀମାନକୁ ଫସଲ ଉତ୍ପାଦନ, ମାଟିର ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଆଉ ସମ୍ବଲର ସୁବିନିଯୋଗ କରବାର ଲାଗି ସମିଆ ଅନୁସାରେ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ ଦିଆଯାଏସି। ଇ ବଛର ଅଭିଯାନଥି ଚାଷୀମାନକୁ ଭିନ୍ ଭିନ୍ ବିହନମାନକର କିସମ ବାବଦେ ଭିଲ୍ ବୁଝାଯିବା। 15 ଦିନ ତକ୍ ହେବାରକେ ଥିବା ବିକଶିତ କୃଷି ସଂକଳ୍ପ ଅଭିଯାନ ଦେଶର 723ଟା ଜିଲ୍ଲାର 65,000 ଗାଁକେ ବୁଲବା ଆଉ ପାଖାପାଖି 1.5 କୋଟି ଚାଷୀଙ୍କୁ ଆଧୁନିକ ଚାଷ ବାବଦେ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ କରବା। କୃଷିର ନିରନ୍ତର ବିକାଶ ଆଉ ବୈଜ୍ଞାନିକ ପଦ୍ଧତିଥି ଚାଷ କରବାରକେ ତହକାବାର ଲାଗି ଚାଷୀମାନଙ୍କୁ ଭିଲ୍ ଇ ଅବସରେ ବୁଝାଯିବା। ମେ 29 ତାରିଖନୁ ଜୁନ୍ 12 ତାରିଖ ତକ୍ ସାରା ଦେଶେ ଇ ଅଭିଯାନ ଚାଲବା। ଅଭିଯାନଥି ଦେଶର 731ଟା କୃଷି ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ର, ଭାରତୀୟ କୃଷି ଗବେଷଣା କେନ୍ଦ୍ରର 113ଟା ପ୍ରତିଷ୍ଠାନ, ରାଜ୍ୟମାନଙ୍କର କୃଷି ବିଭାଗମାନେ, କୃଷି ଅଧିକାରୀ, ଉଦ୍ୟାନ କୃଷି ଅଧିକାରୀ, ପ୍ରାଣୀପାଲନ ବିଭାଗ, ମତ୍ସ୍ୟ ଚାଷ ବିଭାଗ ଆଉ ଗବେଷଣାମୂଲକ ଚାଷ କରୁଥିବା ସଫଲ ଚାଷୀମାନେ ସାମିଲ ହେବେ। ପାଖାପାଖି 2000ଟା ଦଲ ଫି ଦିନ ଜିଲ୍ଲା ସ୍ତରେ ବୈଠକ କରିକରି 10ରୁ 12 ଲାଖ ଚାଷୀଙ୍କର ସଙ୍ଗେ ଆଲୋଚନା କରବେ, ସେମାନଙ୍କର ସୁବିଧା ଅସୁବିଧା ବୁଝବେ। ଦେଶ ସ୍ୱାଧୀନ ହେବାର ଉତରୁ ପହେଲା କରି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଚାଷବାସର ଉନ୍ନତି ଆଉ ବିଜ୍ଞାନ ପ୍ରଯୁକ୍ତିର ବ୍ୟବହାର କରବାର ଦିଗେ ସିଧାସଲଖ ଚାଷୀମାନକର ପାଖକେ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ ବୋଲି ଅଭିଯାନ ବାବଦେ ସୂଚନା ଦେଇକରି କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଚୌହାନ କହିଛନ୍। ସବୁ ପ୍ରମୁଖ ଫସଲମାନଙ୍କର ଉତ୍ପାଦନ ଆଉ ଉତ୍ପାଦନ କ୍ଷମତା ବଢ଼ାବାର ଉପରେ ଇ ଅଭିଯାନଥି ଜୋର ଦିଆଯିବା ବୋଲି କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍। ଅଭିଯାନର ଆଉ ଗୁଟେ ମୁଖ୍ୟ ଲକ୍ଷ୍ୟ ହେଲା ବିଜ୍ଞାନ ଆଉ ପ୍ରଯୁକ୍ତି ବିଦ୍ୟାର ବଲେ ଭାରତକେ ଜଲବାୟୁ ସହନଶୀଲ ଆଉ ଚାଷୀ କୈନ୍ଦ୍ରିକ କୃଷି ବନାବାର ସହେତେ ପୃଥିବୀର ଖାଦ୍ୟ ବାସ୍କେଟ ଭାବେ ପରିଣତ କରବାର। ଚାଷୀ ବରକସ୍ ହେଲେ ଦେଶ ବରକସ୍ ହେବା। ଇ ଲକ୍ଷ୍ୟ ନେଇକରି ଗଲା 10 ବଛର ହେଲା କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ବହୁତଟେ ପଦକ୍ଷେପ ନେଇଛନ୍। ଫି ବଛର ବଜେଟମାନକୁ କୃଷି ବିଭାଗକେ ଅତକା ଧ୍ୟାନ ଦଉଛନ୍। ଭାରତନ ଇହାଦେ ମୋଟ 210 ମିଲିୟନ ହେକ୍ଟର ଫସଲ ଉତ୍ପାଦନ ଜମି ରହିଛେ। ଫି ହେକ୍ଟର ଜମିନ ଥରକ 1 କୁଇଣ୍ଟାଲ ଲେଖା ଫସଲ ଅତକା ଉତ୍ପାଦନ କରାଯାଇ ପାରଲେ ମୋଟ କୃଷି ଉତ୍ପାଦନ ବହୁତଟେ ବଢ଼ବା। ଇ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖିକରି ସରକାର କୃଷି ଦିଗକେ ଅତକା ଧ୍ୟାନ ଦଉଛନ୍ ବୋଲି ଦିଲ୍ଲୀ କୃଷି ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ର ତରଫୁ ସୂଚନା ଦିଆଯାଇଛି। ବିକଶିତ କୃଷି ସଂକଳ୍ପ ଯାତ୍ରାଥି ସାରା ଭାରତ ସହେତେ ଓଡ଼ିଶାର ସବୁ ଜିଲ୍ଲାନ କୃଷି ବୈଜ୍ଞାନିକମାନେ ଗାଁ ଗାଁ ଯାଇକରି ଚାଷୀମାନକୁ ଖରିଫ ଚାଷ ଲାଗି ମାର୍ଗଦର୍ଶନ ଦେଉଛନ୍। ସମ୍ବଲପୁର ଜିଲ୍ଲାର ସହେତେ ବରଗଡ଼, ବଲାଙ୍ଗୀର, କଲାହାଣ୍ଡି ବାଗିର ସାରା ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର କୃଷି ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ରମାନକର ବୈଜ୍ଞାନିକ ଆଉ ଅଧିକାରୀମାନେ 15 ଦିନ ତକ୍ ଗାଁ ଗାଁ ବୁଲିକରି ଚାଷୀମାନକର ସୁବିଧା ଅସୁବିଧା ବୁଝୁଛନ୍। ମାଟିର ପରୀକ୍ଷା କରିକରି ଭଲ୍ ବିହନ ବାବଦେ ସୂଚନା ଦଉଛନ୍। ସମ୍ବଲପୁର ଜିଲ୍ଲାର କୃଷି ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ର ତରଫୁ ଭିଲ୍ ଆଏଜ୍ ବିକଶିତ କୃଷି ସଂକଳ୍ପ ଅଭିଯାନ ମୂଲ ହେଇଛେ। କେନ୍ଦ୍ରର ବୈଜ୍ଞାନିକମାନେ ଆଉ ଅଧିକାରୀମାନେ ଆଏଜ୍ ଧନକଉଡ଼ା ବ୍ଲକର ଛଅଟା ଗାଁକେ ଯାଇକରି ଚାଷୀମାନକୁ ଖରିଫ ଚାଷ ବାବଦେ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ ଦେଇଛନ୍। ମାଟିର ପରୀକ୍ଷା କରିକରି ବୈଜ୍ଞାନିକ ପଦ୍ଧତିଥି ଚାଷବାସ କରବାରକେ ଚାଷୀମାନକୁ ବୁଝେଇଛନ୍ ବୋଲି ସମ୍ବଲପୁର କୃଷି ବିଜ୍ଞାନ କେନ୍ଦ୍ରର ମୁଖ୍ୟ ବୈଜ୍ଞାନିକ ସ୍ୱାଗତିକା ଶ୍ରୀଚନ୍ଦନ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍। ସେ କହିଛନ୍, ଆଏବା 15 ଦିନ ତକ୍ ଜିଲ୍ଲାର ନଅଟା ଯାକ ବ୍ଲକର ଗାଁମାନକେ ଇ ଅଭିଯାନ ଜାରି ରହେବା। ଚାଷୀମାନକୁ ଖରିଫ ଚାଷ ଲାଗି ବୈଜ୍ଞାନିକମାନେ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ ଦେବେ। ଫି ଦିନ ଛଅଟା ଲେଖା ଗାଁନ ଇ ଭଲିଆ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ହେବା। ଚାଷୀମାନେ ରାସାୟନିକ ପଦ୍ଧତି ଛାଡ଼ିକରି ସରକାରୀ ସାହାଯ୍ୟ ଜରିଏ କେନ୍ତା କରି ବୈଜ୍ଞାନିକ ପଦ୍ଧତିଥି ଚାଷବାସ କରବେ ଆଉ ପରିବେଶକେ କିଛି କ୍ଷତି ନାଇଁ ପହୁଞ୍ଚାବେ, ସେ ଦିଗେ ବୁଝାବେ ବୋଲିକରି ଶ୍ରୀମତୀ ଶ୍ରୀଚନ୍ଦନ କହିଛନ୍। କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କର ଇ ଅଭିଯାନ ଦେଶର ଚାଷୀମାନକୁ ବୈଜ୍ଞାନିକ ପଦ୍ଧତିଥି ଚାଷ କରବାରକେ ତହକାବାର ସହେତେ ଚାଷ ବ୍ୟବସ୍ଥାକେ ଆହୁରି ବରକସ୍ କରବା ବୋଲି ଆଶା କରାଯାଉଛେ।